Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум, салам-маршал ду вайн нохчийн къоме. Аллах Дала аьтто бойла вайн нохчийн къоман бусулба динца, Аллах Делан некъаца вешан нохчийн пачхьалкх Ичкери маьрша яккха, хӀокху дуьненах ларамца, Аллах Делан къинхетамца долуш, дуьнен, эхарта Дала декъал дойла вайн нохчийн къам. Тахана ара къамел хир ду вай доьзна вай къоман маршо, вай къоман сий-ларамца, вай къоман дукха чӀогӀа дуй, цуьнан истори, и бусулба дин, и Делан некъ дуй, айбина цу тӀехь дуй, къа а хьоьгуш, декъала хила, шахӀид хила, Аллах Далла дуьхьа вахана волу, декъала хила волу Хьамзат Гилаевх лаьцна. ХӀунда аьлча, тахана и вай мостагӀий, уьш, и гӀазкхий, царна йохкаелла йолу хӀумаш, и вай къонахий, вай хӀокху дуьнен чохь масал долуш дуй, шайн синош ца кхоош дуй. Ду чӀогӀа хӀокху дуьнен масал гойтуш, доьналлица, къонахаллица тӀамаш юкъахь дуй. Иманца, бусулба динца, Делан некъаца дуй, декъала хир болу, церан сий дайа гӀерташ, царах лаьцна ала гӀерташ, царна цхьаъ кхолла гӀерташ, царна цхьаъ дийца гӀерташ дуй. Иза гӀазкхаша, кхечара лелуьйтуш, и цхьацца цӀахь, кхечанхьа, и хӀун ю а ца хууш, дуьне а доьхкина, и шайн гайнаш хьалха яхна, деза цӀе а йоцуш, род йоцуш, хӀума а йоцуш, иза гӀазкхашна гора яхна, муха дуй, тахана эццанца капеках эгӀа а елла, цара и къамелаш дуьйцуш дуй. Иштта и цара дуьйцуш долу и церан харцо, Дала мукъалахь, хӀаллакйина вай дӀа а йоккхуш, Дала мукъалахь, сийлахь волчу Аллах Дела гулбан бакъо гуча а йоккхуш, вай тӀехьалонан, хӀокху дуьнен дахар мел ду, истори мел ю, аьлла, и вай къонахий, и вай кӀентий, аьлла, и вай даймохк ларбина, хӀокху дуьнен чохь шайн синош дуй, вахдиллина дуй, вай тӀехьалонан, вай нохчийн къоман дуй, йохкаечу корта айбина, хӀокху дуьнен чохь дуй, дахар мел ду, дуьненан, эхартан Аллах Далла гергахь, хӀокху дуьненахь дуй, Делан къинхетамца дуй, йохкаечу хилийтархьама шайн синош дӀа а луш, Далла дуьхьа дӀабахана бу. Дала мукъалахь, кӀентийн сий а хир ду. Дала мукъалахь, церан сий цхьаьнгге галдаккхалур дац, тӀаккха царах лаьцна дуй, цхьанний а агӀор дацар дуй, харцо кхолла а лур яц. Цундела тахана ду чӀогӀа дуй, Хьамзат Гилаев суна ду чӀогӀа вевзаш, ларам болуш. Эцу тӀамца, шинне тӀамца тхо цхьаьна девзина а ду, лаьттина а ду, даккхий хӀумаш ган а гуш дуй, эцу боьхачу гӀазкхийн империчун дуьхьал, ду чӀогӀа дакъанаш лоцуш, с первого дня, и гӀазкхий чуваьккхинчу хенахь дуьйна, иштта дуй, цхьаьна довзарш нисделла, дийца дукха Хьамзат Гилаевх лаьцна дика хӀума дан а долуш, Дала мукъалахь, иштта суна хьалха лаьттинарг, Аллах Делан къинхетамца тхан хилла гергарло а тхойшиъ дуй, оха лаьцна дакъа а дуй. Иштта цу тӀехь хилла ду, Дала мукъалахь. Хьамзат Гилаев, хӀара вай дуьххьара тӀом бале, вай къоман, вай махкан пачхьалкхан дуй, дӀа а хӀоьттина, и подразделение, спецназ кхоьллина, и вай пачхьалкх ларъеш, иза кӀентеш санна, хаза бусулба динца, иманца кечам беш, ду чӀогӀа къахьега кӀант ву, иза а, цуьнан уллехь волу кӀентий. И дуьххьара тӀом вайн чубале, цара цхьацца агӀо лелош, гӀазкхий шайн провокацеш еш, чухахка луш, цхьацца долуш, цу тӀехь дакъа лоцуш лаьттина а ву. 31 декабрь 1994 год, и уггар йоккха штурм цара вайна, и ша мел долу эскар чу а хохкуш, и гӀала, и йолийначу хенахь, цигахь шен дакъа лоцуш, цуьнца а цуьнан хилла болу кӀентий, ду чӀогӀа дакъа лаьцна, ду чӀогӀа мостагӀчух тасалуш, баккхий толамаш а бохуш, дика масал гойтуш, доьналлица, къонахаллица Хьамзат, цуьнан уллехь болу кӀентий чекхбевлла бу, Дала мукъалахь. Эцу гӀалахь вай дуьххьара и штурм цара йолийча, 31 декабрь 1994 годехь дуй, с первого дня со, сона уллехь долу кӀентий, эца гӀала вай латтош, тӀаккха эца мостагӀчун дуьхьало еш, тхо цига чохь до конца эца гӀала чохь, шин бутт чохь хилла а ду, лаьттина а ду, цхьанна дукха, тӀаккха и мел йолу подразделенеш гӀала чохь хилла йолу вовшийн ду дакъалоцу вежарий долуш, дукха чӀогӀа чекхдиллина а ду. Иштта Хьамзат, иштта вай дукха чӀогӀа дуй кӀентий дакъалоцу, эца дуьххьара тӀамца дуй, дукха инзаре доьналла, оха дуьне цецдолуш, хила тарлуш хӀума дац аьлла долу хӀуманца вай нохчий, вай кӀентий, вай даймохк безар, вай маршо ларийр хилар, вай нохчалла, вай бусалбалла, вай Аллах Делан некъаш хилар, Дела цхьаъ веш, Делера бакъ веш, Делера салам-маршалла хилар. Иштта вай Дала мукъалахь дуй нохчийн къам хилар, иза гайта а гойтуш, шин бутт чохь. Дукха чӀогӀа баккхий толамаш царна, дуьненан хьалха вай и маршо дӀалур йоций дӀагайта аьтто хилира. ГӀалара тхо арадовла дийзира, арадевллачу хенахь, где-то в конце уже февраля, и гӀала Ӏадитина арадевлла, Аслана приказ делла, цул тӀаьхьа дуй, и аренаш дуй, цига закрепиться дан деза аьлла, шайла тхо вовшахкхетта, иштта и барт а хилла. Эца Йоккхачу АтагӀа агӀор, кху Степняк, Жимачу АтагӀа агӀор аьлла, цу агӀор кхин цига аьтто болуш меттиг а яцара, хӀунда аьлча хьалха ерг аре бен хӀума а дацара, гӀала царна, эца шина бутт чохь дуй. Кхин цигахь вай гайта дан оьшу хӀума а ду, хӀокху дуьненна дӀа а гайтина, совнах жерча хилар доцург дуй, кхин хир доцуш хӀума долуш, иштта и агӀо йолун дела арадовлар а нисделира. ТӀаккха эца полеш тӀехь Дала мукъалахь хӀинца кхузза дуьхьало дан, эца гӀазкхаша гойтуш вай, и аренаш цхьаьна царна атта лур йоций дуй, иштта дуьхьало йийр ю аьлла, эца Йоккхачу АтагӀа дуьхьал по каналу дуй, хӀинца а цуьнца хила долу берашна цхьацца беш ю, связехь бу Дала мукъалахь дуй. Царна и дукхаболчарна дагадогӀуш а дуй, лаьттина событие, и истори а дуй. Дукха чӀогӀа буьрса, луьра тӀом хилла меттиг ю иштта ду. Цига Хьамзат Гилаев шен бераш, шен подразделенеш царна и меттиг дӀалецира, Степняк, Жима АтагӀа йолчу агӀор полеш, цу агӀор аса сайца болу кӀентеш царна и меттиг хьа а лоцуш, тӀаккха цул тӀаьхьа кхин а юрташкара разные подразделенеш ду тӀе а тӀеогӀуш, иштта оха и меттигаш закрепить еш, мостагӀчун дуьхьал и аре хьа а лоцуш ду, латтар нисделира. Полтора месяца эца импери дуьхьал церан кеманаш, вертолеташ, танканаш, артиллери, дуьненна тӀе мел долу герз дуй, иза дуьхьал герзийна а долуш дуй, и несколько байтаг эр ду, дехьа схьа а гӀорцахь дуй, и меттигаш хьа а лаьцна, иштта эца полеш тӀехь тхайца доьлла, эца гранатометаш, эца автоматаш, эца герзамаш царна, эца мостагӀчун дуьхьал дукха чӀогӀа тӀемаш беш лаьттира. И почти ши бутт ца кхоччуш, полтора месяца сов и латтош, дукха вай кӀентий цига декъала хилира, дукха кӀентий чевнаш еш дуй, иштта агӀо а нислуш дуй. Эца агӀор Хьамзат Гилаевчун лаьттина долу кӀентий дукха чӀогӀа дуй, оха дуьненан масал долуш, къонахалца, доьналца дуй, вай даймахкан сий-ларамца, и мостагӀчун дуй, вай нохчийн тӀемало бохург, нохчалла, бусалбалла, Делан некъ, иза дукха чӀогӀа дуй, вай ларбийр бу гайта а гойтуш, кху дуьхьало чӀогӀа эца кӀентеш цу агӀор латтийра. Иштта хӀокху агӀора, тхо долчу агӀора, дукха чӀогӀа баккхий тӀемаш хуьлуш, и мостагӀа дуй, цуьнан даккхий зенаш а деш, зен а деш, церан эскар кирка йоккхуш, церан техниках кирка йоккхуш, иштта дуьхьало тхо долчу агӀор латто аьтто хуьлуш ду. И тӀемаш тхан уллохь и лаьтташ, тхан дукха вовшийн довзар, тӀаккха тӀемца тасаделла гергарлонаш долуш, иштта хӀокху дуьнен чу дахар мел ду, хьадехна а ду Дала мукъалахь. АллахӀ Дала сий дойла, АллахӀ Дала цига дӀа мел бевлла, декъала мел хилла кӀентий, тӀаккха АллахӀ Делан къинхетамца ялсаманехь баккхий беш, уьш тӀехь долу вай Дала декъала дойла. Цул тӀаьхьа дуй и меттигаш Ӏад а йитеш, Хьамзат Гилаев Шуьйта агӀор, лаьмнашка агӀор шен болчу кӀентеша царна и позицеш цига чӀагӀъеш хьа а луучу, тхо эшна эца агӀор дуй, позицеш хьа а лоцуш, лаьмнашка агӀор дирзира. Баккхий тӀемаш цу агӀор лаьттира, баккхий толамаш, эца мостагӀаш, и толам иза, царна чекхболу агӀо вай юьтур ца хилара, тӀаккха хӀокху дуьненна иза дӀа а гойтуш, тӀаккха эца мостагӀчунна тӀехь баккхий вай толамаш бохуш, иштта и дакъа лаца аьттонаш хуьлуш, и событеш лаьттира вай дуй. ТӀаккха хӀокху дуьнен чу вай хьаэцчи, даккхий хӀумаш ду уьш дуй. ХӀокху дуьнен чохь шен даймахкан, тӀаккха шен маршонан, АллахӀ Делан некъана, тӀаккха хӀокху дуьнен чу вала а ваьлла, хӀокху дуьнен чохь дуй дӀа а хӀоьттина, тӀаккха иштта Делане цкъа а хьегна, шен са хӀокху дуьнен чу АллахӀ Дала дуьхьа дӀа а луш, тӀаккха иштта декъала хилар. Цундела Дала мукъалахь и кӀентий, уьш хӀокху дуьне дахар мел ду, вай къоман, вай тӀаьхьалон шайн синош ваха а диллина, Далла дуьхьал, иштта дуй, дӀабахана кӀентий бу уьш дуй. Даккхий дуй масалш гойту, къам дезар, мохк безар, Дела везар, бусалба дин дезар дуй. Эцца вай тӀаьхьалон вай нохчийн къоман корта айбина, хӀокху дуьне дахар мел ду, меттиг а юьтуш дуй, масалш дуьтуш, декъала хилла дӀабахана кӀентий бу уьш дуй. Дала мукъалахь, хӀокху дуьненан дахар мел ду, вай нохчийн къам дийна мел ду, вай нохчийн къам дахар мел ду. Эцца кӀентий сий-ларам хир бу, церан цӀе дукха чӀогӀа йохкийча Дала мукъалахь дуьненан эгӀар АллахӀ Делан къинхетамца хир ду. Вай тӀаьхьалон дика масал долуш баккхий а беш Дала мукъалахь. Тахана вай эцца кӀентеш вай лелош, хӀокху маршонан некъаца долу хӀуманна и беркат а долуш, эцца беркатанца баккхий а беш, вовшийн барт а болуш, и маршо а йолуш Дала мукъалахь, хӀокху дуьне дахар мел ду, АллахӀ Делан къинхетамца вай къоман беркат дахар хир ду. Иштта Хьамзат Гилаев массо а тӀемаш, цуьнца долу берш, событеш юкъахь, вай тӀом дакъа мел лоцуш долу, тӀаккха эцца гӀалашкахь мел хилла йолу событие, тӀаьххьара вай, 6 августа дуй, гӀала а, важа мел йолу гӀаланаш, вай республика паргӀат а йоккхуш, гӀала освободить деш, эцца гӀала чохь дуй, Хьамзат, цуьнан уллехь долу кӀентий дакъа а лоцуш дуй. Иштта хӀара шолгӀа тӀом вай дӀаболабелча, Хьамзат юго-западное направление командующий хӀоттийна вара, со Южный фронт командующий хӀоттийна вара, тӀаккха тхо вовшех сих-сиха кхетар а хилар, тӀаккха цига вовшах кхетча Хьамзатца, уьш чӀогӀа луьра, чӀогӀа дуй, тхуна хууш бара хӀара тӀом а, дукха чӀогӀа ямарт, дукха чӀогӀа боьха керчина беана буй. Цо эцца вовшах кхетта дистхуьлуш, Хьамзатца элира, дукха чӀогӀа дуй ямарт бора, дукха чӀогӀа тешнабехк йита тӀом бора, сийлахь волчу АллахӀ Дала йохкийча чекхдолу дара аьтту бора бохуш, иштта цигахь тхан къамел хилира. Бакъ бара, дукха чӀогӀа ямарт, дукха чӀогӀа тешнабехк. Вай доьхкина, вайн и АллахӀ Дала хьабелла болу толам, и АллахӀ Дала сийдина долу вайн нохчийн пачхьалкх Ичкери лаца луш, эцца царна йохкийла луш, и вай дуьхьал и мостагӀа импери дуй, гӀазкхий, уьш цара дукха чӀогӀа ямарт луш кечбина чубеана тӀом бара дуй. ТӀаккха а сийлахь волчу АллахӀ Дала, Дала мукъалахь, вайна эшам ца белли, Дала мукъалахь, вай как никогда тахана дуй, АллахӀ Дала чӀагӀдеш, эцца маршонан некъаца дӀахӀиттош, и маршо вай герга а енна, дукха хан ялале Дала мукълахь дуй, и Россия вовшах а яьлла, и вай даймохк хӀара дуьне маьрша долуш дӀа а хӀоттур ду, цу тӀехь шеко яц. И кӀентий вай декъала хила болу Хьамзат Гилаев, иштта вай декъала мел хила волу кӀант Дала мукълахь сий-ларамца латта а дийр ду. И Хьамзат и Грузи вогӀар цигахь, иштта Ӏийра, хӀара хилира, важа хилира олий, цхьацца хӀума ала гӀерта, кхы дика гӀерта. Кхы хӀара тӀом цхьана тоьпаца боккхуш бац толам. ХӀара тӀом шен тактика йолуш, шен стратеги йолуш, массо а агӀор, это моастагӀчун, вай долу герз, вай болу ницкъале хьаьжча, ду чӀогӀа дуй, и тактика, стратегица, кхы массо а агӀор дуй, хьекъалца дуй, агӀонаш еш, баккха беш бора. Вайн тӀелар ма-гара, хӀара ткъех шо ду хӀара дуй, инзаре доккха ду хӀара дуй. ТӀаккха хӀокху ашар чохь вай хьаэцча, тӀаьхьале тӀом хьаэцча багӀой дуй, тӀаккха ду чӀогӀа собар деш, ду чӀогӀа тахана хӀокху дийне эр ду-кх вай, хӀара маршо дӀа ца луш ларе, онда дуй некъ бан безаш, онда доьналла, онда собар, даккхий хӀуманаш чекхдохуш, АллахӀ Дала хьадалош ду вай дуй. ТӀаккха цундела тахана Хьамзат Гилаев, иза ду чӀогӀа дуй, эца Грузи дуй, цу агӀор нахана беркат хуьлуш, тӀемалошна беркат хуьлуш, лазийначарна, кӀелбисинчарна, герзаца вуьш, даккхий вайн пайденаш хуьлуш, агӀо цигахь нисъелла яра, иштта шен и агӀо ма-хиллара, юханехьа чу а кхочуш, ду чӀогӀа дуй, юханехьа моастагӀчух тасалуш, иза а цуьнан уллера кӀентий декъала хуьлуш, ду чӀогӀа дакъалоцуш дуй, лаьттина а бу. Сийлахь волчу АллахӀ Дала, мел яхь еза дуй, АллахӀ Дала декъала мел хилларш а, ялсаманехь Делан айтамца Дала баккхий беш, ялсаманехь дахар вай царна тӀе хӀума ду вай. Дала мукълахь, хӀара дуьне дахар мел ду, церан сий-ларам хир ма бу. Дала мукълахь, царна новкъарло еш, церан сий дайа гӀерташ берш дуй, шаьш юьхьаш хуьттуш дуй. АллахӀ Дала гучубохуш ма бу. АллахӀ Дала цхьа шеко а йоцуш дуй. Делан гергара, Делан некъаца шахийча хила болу. Дала мукълахь, АллахӀ Дала церан сий лардеш а ду, лардийр а ду, хӀара дуьне дахар мел ду. ХӀокху дуьненан тӀаьхьалонан, хӀокху дуьненан вай къоман дуй, сий а долуш, иштта уггар хала заман чохь вайна хьалуш, и кӀентий вай хилар бахьана долуш, вай нохчийн къам Дала мукълахь дуй, тахана а, даимна а лаьттана йохк-эча дуй, ду чӀогӀа йоккха истори а йолуш, бийца къонахий а болуш дуй. Дакъа мел долуш дуй, вайна хьаделла ду. Сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀокху дуьне дахар мел ду дуй, и сий-ларамца вай маршонца дуй чекхдолу АллахӀ Дала, Делан некъаца Дала аьтто бойла вай. АллахӀ Дела цхьаъ веш, Дела аьлча бакъ веш, Делера салам-маршалла хуьлда вай, веш нохчийн пачхьалкх Ичкери паргӀат а яьккхина, хӀокху дуьненахь дика масал долуш, дуьненан эгӀар Дала декъала дойла вай. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل. إنا لله وإنا إليه راجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله، الحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. АллахӀ Дала аьтто бойла вай нохчийн къоман. Делера салам-маршаллица марша Ӏойла, Ӏадика йойла. الله أكبر.